Rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dis, clame adun parint e amis, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, strucs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dovran furlan. No sta pierditi, maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjalà, cjalà, maman, dut plui biel dovran furlan. No sta pierditi, maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjalà, cjalà, maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjalà, cjalà, maman. Mandi Daria, ce combinistu? Mandi Desirée, o soi daûr a tirâ sù jerbis, rosis, par fâ sù une biele ghirlande. Ancje tu daûr a fâ il maç di San Zuan par celebrâ la gnot tra i 23 e i 24 di Jugn? No, chest viaç, chel li lu ai za fat l'an passât. Cheste ghirlande si le fâs pe gnot dal solstizi di Istât, che al cole ai 21 di Jugn. Ah, biel, biel. E ise simpri chê gnot, dulà che si met fûr des cjasis une bacinele plene di aghe e di rosis, che la rosade e insiore, e la matine po si lavisi? Ah, jo lu ai fat l'an passât, un bagn di bielece. Cjale chi ce risultâts. No, ancje chê chi e je peade ae tradizion de gnot di San Zuan. La tradizion dal solstizi di Istât, invezit, e je un pôc plui speciâl. Scolte, e je la tradizion dal Cries. Oh, o spici lis orelis. Contimi dut. Si celebre in Slovenie, ma ancje in cualchi paîs des vals dal Nadison, come par esempli Tribil. Ben, ven cun me. Il Cries al segne l'inizi da l'Istât. E sâstu parcè che al è impuartanton? Parcè che tal solstizi di Istât la dì e je la plui lungje dal an, duncje la gnot la plui curte. Par tacâ ben l'Istât si pronte une grande tasse di lens che si impie dilunc de gnot. Parcè che il fûc al rapresente la lûs e il cjalt da l'Istât. Ben petade, Desirée! Sì, ce biel il criçâ dal fûc. Eh sì, ma no si cjale dome il fûc, eh? No, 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 no. Al è cetant lavôr di fâ prin. Ah, sì? Oh, âstu sintût? Vigji mi à domandât ce che si mangje in cheste fieste. Ma pense dome a mangjâ, chest mangjon! Cumò us conti. Si preparin strucli, dolçs tipics des valadis, fats cun rodui di paste plens di farsidure. E par fâ deventâ dut ancjemò plui magjic, si cjapin sù rosis e jerbis aromatichis par fâ sù crôs, che si clamin crisczi, e ghirlandis, che si clamin cranzelni. Come che o sin daûr a fâ nô cumò. Daria, ma di indulà vegnial fûr il non Cries? Cries al ven fûr di cres, che par sloven al vûl dî fogaron. Ah, duncje, il Cries al è un pignarûl fat ae fin de vierte, par celebrâ l'inizi de gnove stagjon e par passâ in compagnie une gnot plene di magjie, a contâsi storiis, tradizions e par cui che al à voie par viodi, cjatâ lis fadis. Ben, Desirée, tornìn a fâ une altre ghirlande di meti fûr de tô puarte. Sì. Fruts, nus judaiso? Fasìn un zûc. Cjapìn sù lis jerbis e lis rosis che a coventin par completâ la ghirlande. Nus covente un ramaçut di lavande. Rivaiso a cjatâlu? Benon! E se zontìn ancje cualchi ramaçut di dint di cjan? Cjapailu sù! Cumò, chê tal cjanton in bas a çampe. Savêso cemût che si clame chê jerbe? Jerbe Luise. La mele? Rose. Brâfs, e je la jerbe Luise. La barburice e je une plante cun rosis viole e une vore delicadis. Provait a cjatâle. Brâfs, fruts, e je propite chê! Dôs a son lis rosis zalis achì. Ma dome une e je la madalene salvadie. Viodìn se le induvinais. Benon, fruts, cumò Daria e Desirée a puedin finî la lôr ghirlande. Juhuhu! Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Mandi fruts! Sì, o sai, al somee al Friûl, ma no soi li cun vualtris. O soi in Svezie a celebrâ il solstizi di Istât, che ca si lu clame Midsommar, o ben Mieç Istât. Il Midsommar si lu celebre ai 20 di Jugn par dut il fin di setemane. Une des tradizions dal Midsommar che mi plâs di plui e je chê di cjaminâ discolçs par dute la gnot fin al cricâ dal dì. A disin che al fasedi ce tant ben ae salût. Achì il Midsommar si lu celebre cjantant, balant e magari ancje fasint cualchi decorazion cu lis rosis, cu lis jerbis. Sì, come te gnot di San Zuan o come te tradizion dal Cries. Ce nus covential? Nus coventin patatis a pene cjapadis sù, freulis e renghe. Oh, ce buine ancje in Friûl che e je la renghe, no mo? Achì, in Svezie, lis patatis si lis mangje cu l'anet. Ma ce buinis che a saressin ancje lis patatis in tecje. Di mê agne Luise. Oh, o sbavacji dome a pensâ. Va ben. Oh, ce buinis lis patatis cu l'anet. Jo come! Amîs, o ai di scjampâ cumò cu la mê amie Selma. O ai di fâ cun jerbis e rosis lis nestris bielis decorazions dal solstizi di Istât, parcè che jo o soi Bete e a mi nissun me pete. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Grant viaç di Ute Butigliute. Aromai il soreli al jere jevât e Ute Butigliute no veve propit voie di dismovisi. Si sintive strache e ancje un tic sturnide. Dulintor e sintive rumôrs stranis. Dopo un moment e sintì dut un cibiscjâ di vôs e alc a spiç che le pocave. Ma par me e je patoche. Ma no, dai, e pues ancjemò tornâ in ca. Ute si sveà di bot. Ma ce dal diaul! Si sfreolà i voi, si cjalà ator ator e i vignì un colp, e jere aghe di ogni bande, claps e aghe dapardut. E voaltris, cui sêso, dulà sino? E domandà Ute. Denant di jê a jerin une chiche che e veve non Mucigot, Tine Caruline, une latine dute clucade, e Nanut, un celulâr cul schermi che al cimiave. O sin tal Tiliment, e tu, cui sêstu? Al domandà Nanut. Jo o soi Ute Butigliute, mi àn cjapade sù intun supermarcjât, po dopo o jeri intun russac ator pes monts e ve mi ca cumò bessole e dute plene di clucs. Ben, fermiti culì cun nô, i proponè Tine Caruline, e Ute e acetà contente. Une buinore, intant che e sestave la cjamare, un sfuei di cjarte al restà cjapât intun ramaç parsore de tane. Ce robe ise? Disè Ute. In chel lu gafà e po dopo e saltà sù. Eh? E ce fasie une butilie di plastiche framieç dai pes? Ute e lè di corse a mostrâ ai siei amîs ce che e veve cjatât. Nissun nol olsave vierzi bocje, fin cuant che Nanut al leiè a vôs alte il titul de pagjine. Un mâr di plastiche. Ce vuelial dî? Ancje i pes sono di plastiche, cumò? Al sgrasaià Mucigot. O forsit che lis butiliis a vivin te aghe? E disè Ute pinsirose, e po dopo e zontà. Amîs, o ai decidût di lâ fin tal mâr. I trê a provarin a fâi cambiâ idee, ma Ute e fasè fente di no sintî, e doman di buinore, dopo vê saludât i siei amîs, e saltà dentri te aghe, e vie jê viers il mâr. Intal so viaç, tra une volte e chê altre, Ute e cjatà tancj pes, che però, a pene che le viodevin, a scjampavin vie di corse cence nancje saludâle. Ben po, ce maleducâts! E pensà Ute fra sé e sé. E rivà ae fôs dal Tiliment, e stant atente a no fâsi tirâ sot dai gorcs, tra une tombule e chê altre, e rivà tal cuiet. Sì, Ute e jere rivade tal mâr. Ben, sono bielzà lâts vie ducj? Si domandà. Dal fondon, però, al vignive un grant fracàs. Ah, àn di jessi daûr a fâ fieste, daûr dal mot, e disè riduçant, e si invià viers i fonts dal mâr. Cuant che e rivà jù, però, e capì che la situazion e jere dut fûr che une fieste. I pes a barufavin cu lis butiliis, i folps si sbraçavin par mostrâ i cartei di proteste e lis latinis a cirivin di parâsi dal ingjustri des sepis. Intant che e cirive un foran dulà platâsi, si sintì tirâ di alc. Une grande butilie verde le stave menant viers une buse tra doi crets scuindude des alighis. Oh, ce miracul! Graciis une vore! Jo o ai non Ute, e tu cui sêstu? Jo o soi Vieli di Veri, al rispuindè il butilion. Sêstu gnove culì? Al domandà. Ute i contà la sô storie al so gnûf amì, che al restà maraveât sintint che Ute e pensave di cjatâ une gnove cjase intal mâr. Magari cussì no, Ute, nol è cussì, al rispuindè Vieli di Veri, e i spiegà che la int no veve plui rispiet dal ambient e che e butave vie lis scovacis dulà che al capitave. Cussì i mârs di dut il mont si jerin implenâts di plastiche che, tantis voltis, si varès podût riciclâ. Pensistu che o podarès jessi riciclade ancje jo? Mi sint ancjemò in plene forme, i domandà Ute. Ma sigûr, al rispuindè Vieli di Veri. Tegniti dure, o sin ancjemò in timp. Vieli di Veri le cjapà pe man e cuntune girevolte si gramparin intor di un pes spade che al passave par li, e vie lôr di corse. A rivarin sot di une grande nâf che e cjapave sù scovacis di ogni sorte. Tenti pronte, Ute, salte plui che tu puedis, e svisce, svisce, vie jê, lungje, drete e svelte, come un silûr viers la nâf. Rivade a fîl di aghe, nol passà masse timp prin che la sonde de nâf le viodès e le cjapàs sù. Dopo jessi stade lavade e netade par ben, a puartarin Ute intune grande fabriche par ricicli de plastiche e cualchi zornade dopo e saltà fûr di là dute gnove. E veve un tapon colôr di rose, une etichete blancje, ma soredut e jere dute blu come il mâr, plene di aghe frescje e pronte par une gnove aventure. Cjale, Vigji, cul mac di San Zuan che ti à preparât Desirée e cu la ghirlande che ti ai fat jo pal Cries, cjase nestre sarà protete par simpri. Pense che il solstizi di Istât e je une tradizion che si celebre in dute Europe. Sì, e je pardabon une vore antighe. In Spagne a fasin fogarons e spetacui di fûc. Ah, e in Letonie a festegin di fûr tal viert e a cjantin cjançons tradizionâls, mangjant un formadi tipic che si lu clame Jani. E propite par chest la fieste si clame Jani Festival. Jo cheste fieste le festegiarai cun Desirée e cui fruts di cjase, cun intor lis nestris ghirlandis. No viodi l'ore. Maman, fruts! Orpo, mi sa che Daria no je in cjase. I vevi puartât un regalut par scomençâ ben lis feriis di Istât. Jal lassarai achì. Cussì cuant che e torne a cjase, lu cjate. O ai di cjapâ un avion, o scuen scjampâ. Ce ben, ce ben che o ai polsât. O rivi cumò, o rivi cumò, sì. Oh, no ai fat adore a rivâ. Ma, ma cui mal aial lassât? Ce biel! Oh, i Gnognosaurs! Ciak, si colore cun Gnognowood? Ma cui me l'aial lassât? Un album di colorâ, ce biel! No, Vigji, no, no sta dîmi che no tu sâs cui che a son i gnognosaurs. I gnognosaurs a son i dinosaurs dal Jurassic. A son i personaçs dai fumets che a son nassûts dal 1996 dal lapis spiçât di Dree Venier. A son personaçs un pôc gnognos, come te, Vigji. E par chest lis lôr aventuris a son une vore divertentis. Ca i gnognosaurs a son i protagoniscj di un cine denant e daûr di une cineprese. Oh, ce biel che al sarès fâ un cine cun lôr. Ce gust che o varès di passâ une biele zornade cui gnognosaurs. Parcè isal dut vert? Chest al è un green screen. Ven a stâi un schermi che al fâs magjiis tal cine. Cumò mi tiri in bande. Scusait. Orpo! O soi pardabon a Gnogno Wood! Te Hollywood dai gnognosaurs! Se us àn contât che i prins a inventâ il cine a son stâts i fradis Lumière. Ben, o vês di savê che prime di lôr, intal Jurassic, al jere il mestri Teroslaschi. Oh, il regjist plui famôs de preistorie. Oh, velu li! Fruts, lui al è Momo, il plui biel dai gnognosaurs. Al è il protagonist di chest cine insiemi cun Martin, ma shh, no stin a dîsial, se di no si monte il cjâf. Spietait un moment che o voi un pôc plui dongje, eh? Ma ise chê Cicci? Oh, fortunât Momo a vêle tant che morose. Jê e va une vore d'acuardi cun Icaro e Agnul. Mandi Icaro! Mandi Agnul! Cui che a son lôr? A son i fradis pterodatii che a svolin dut il dì. Oh, velu! Chel li al è il gno gnognosaur preferît. Lui si clame Bombo. Oh. Mandi, Bombo! Plasê di cognossiti. Ma tu sês ancjemò plui grant dal vîf. Sì, ve che mi plâs la cjocolate. Oh, sigûr che o ven a mangjâ un toc cun te. Che al scusi, siôr regjist, ma ce non aial chest cine? Oh, mi pâr di no vê capît, puedial tornâmal a dî? Forsit il non no lu sa nancje lui. Blic, blic, blic. Blic, blic. Ma tu, sêstu Blic? Blic. Tu sês chel che al sa dome dî blic, no mo? Blic, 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 blic. Ma in ce sens che e je ore di tornâ a cjase? Ma cjase di cui? Orpo, che al sedi stât dome un sium, ma fruts, jeriso ancje vualtris cun me a Gnogno Wood? Fasìn un zûc. Cuâi gnognosaurs aial cjatât Daria a Gnogno Wood? Tra chescj trê, cuale ise la gnognosaure Cicci? Brâfs fruts, vele li che e je! E tra chescj gnognosaurs di colôr vert, cuâl isal Bombo? Ben petade, fruts, dificil no ricognossilu. Cumò, disêmi cuâl di lôr che al è il gnognosaur Momo. Pronts? Vie! Al è chel narançon il nestri Momo. Blic si è platât. Rivaiso a cjatâlu? No vevi dubis, fruts, velu li, lu vês cjatât cence fastidis. Brâfs! Po ben, se o savês dut sui gnognosaurs, alore al vûl dî che ju vês viodûts ancje vualtris, sì. Se o conti fin a dîs, sigûr che a tornin i miei amîs par imparâ dilunc dal an cul inglês e cul furlan. Mandi fruts! O soi ca tal zardin che o spieti i miei amîs Max e Leo. Mandi, Daria! Mandi Max! E mandi Leo! Savêso ce che al è chest? Al è un telescopi par cjalâ intal spazi! Outer space? Wow! Cui vuelial cjalâ par prin? Jo. O ai voie di viodi i anei di Saturni. Jo o speri di viodi passâ un astronaute e aliens. Un par volte, dai, Max, tache tu. Joi, o rivi a viodi la Lune. You see the moon? E e je plene di crateris. Wow, craters! Now it's my turn. Cumò o cjati un planet. A planet? Cjale, o rivi a viodi Jupiter. Savaressiso a dî i nons dai planets daûr dal lôr ordin? Ben, prime al è il Soreli. The Sun. E il Soreli? Isal un planet? Ah, e je une stele. It's a star. Po dopo a son Mercuri, Venere e la Tiere. Mercury, Venus and Earth. E la Tiere al è il nestri planet. Mars, Jupiter e Saturni. Mars, Jupiter and Saturn. E a restin dome Uran e Netun. Uranus and Neptune. Bravonons, fruts! Il spazi al è pardabon incredibil. No viôt la ore di lâ fin là vie. Forsit o diventarai un astronaute. An astronaut! Il spazi al à tantis sorpresis. Ma parcè no lino indenant cu la nestre esplorazion cul telescopi? Cjalait! Une comete! It's a comet! Oh, e je vere! E je une stele comete, o ben une stele cuntune code di lûs. Ce maravee! E chê là? Ce isal? Forsit, forsit e je une astronâf! A spaceship? Ma no! Al è un avion! Cjale ben, Leo! Jo o speravi di viodi une astronâf. Vuê o lin vie. Li di Martina in fatorie. Met une barete. E cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts! Mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. O soi che o prepari la mê canoe par lâ tal flum, ma e je une fadie ancjemò prime di jentrâ ta la aghe. Lâ in canoe e je une mê grande passion, ma la passion plui grande a son lis filainis. E vuê us conti une che si clame cussì: il cai. Ma viodìn la nestre amie Nicole, cemût che e cjante cheste filaine. Dai, clamìnle. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Cumò us conti une storiute di une besteute cun le cjasute. Cai, cai, fâs i cuars, doi a mi, doi a ti. Ce che al reste, lasse li. Cai, cai, maracai, tire fûr i cuars, salte fûr di li, se no ti coparai. Cai, cai, fâs i cuars, doi a mi, doi a ti. Ce che al reste, lasse li. Cai, cai, maracai, tire fûr i cuars, salte fûr di li, se no ti coparai. Maman, fruts! Bravissime, Nicole, propite brave. Ma viodìn cumò là che al è lât il nestri amì DJ Tubet. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! O soi chi in cheste biele plane, par lâ a cais. Vignît cun me, dai! Cai, cai, fâs i cuars, doi a mi, doi a ti, ce che al reste lasse li, ce che al reste lasse li. Cai, cai, fâs i cuars, doi a mi, doi a ti, ce che al reste lasse li, ce che al reste lasse li. Cai, cai, maracai, tire fûr i cuars, salte fûr di li, se no ti coparai. Cai, cai, maracai, tire fûr i cuars, salte fûr di li, se no ti coparai. Cai, cai, maracai, tire fûr i cuars, salte fûr di li, se no ti coparai. Cai, cai, maracai, tire fûr i cuars, salte fûr di li, se no ti coparai. Cai, cai, fâs i cuars, doi a mi, doi a ti, ce che al reste lasse li, ce che al reste lasse li. Cai, cai, fâs i cuars, doi a mi, doi a ti, ce che al reste lasse li, ce che al reste lasse li. Cai, cai, fâs i cuars, doi a mi, doi a ti, ce che al reste lasse li, ce che al reste lasse li. Cai, cai, fâs i cuars, doi a mi, doi a ti, ce che al reste lasse li, ce che al reste lasse li. Brâf, DJ Tubet, brâf e vonde. Ma jo o ai di lâ, o ai di lâ jù pal flum cu la mê canoe. Fruts, ancje par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi! Aura e clame Desirée che e je lade in Sardegne a cjatâ une agne. Mandi Daria, ti isal plasût il regalut che ti ai lassât fûr di cjase? Ma lu âstu lassât tu? Sigûr che mi è plasût. Oh, gracionis, Desirée. Di fat, o vevi di dîti che o soi stade a gnogne o vût cun lôr. Pardabon! Wow! Al è stât magjic. Dut câs, ben in feriis, Desirée? Oh, benon! Il mâr de Sardegne al è bielonon. E tu, cuant vâstu in feriis? Ca di pôc. O varès chê di lâ a cjatâ mê cusine Bete. E di fat... Mandi Bete! Mandi Daria! Mandi, mandi Bete! Benon, fruts! L'Istât al è daûr a tacâ e chest al vûl dî dome che Maman al va in feriis, ma si tornìn a viodi in Otubar, come ogni an. Bye bye! Bye bye, amîs! Ciao! Maman! E rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti strucs e mus di dì, ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan,